Byen bonjou oubyen byen bonswa tout moun. Kijan a zòt jòdi-la? É lannuit a zòt, kijan i pasé? A, ou té bizwen dòmi tibwen ankò, mé la, i ja lè a lévé, en. Mé wi, solèy-la ja ka lévé, lévé osi. Mwen kontan sav kè zòt la osi, en. Nou kay fè on ti chimen ansanm jòdi-la, adan pawòl-la. Jòdi ki jou? Jòdi, mawdi 4 òktòb 2022. Nou kay vwè jòdi-la, zòt pé ké pon mò. É wi, zòt pé ké pon mò. Mé avan nou komansé, nou kay priyé. Papa, mèsi pou lèson-la kè nou kay vwè la bomaten-la. Mèsi ou ouvè zyé an nou, mé ouvè osi entèlijans an nou, lèspri an nou, pou nou konprann ka ou ni a di nou bomaten-la. Konprann, mé osi manjé pawòl-lasa. Pawòl-lasa ki bouré épi vitamin èspirityèl. Mèsi osi dè ban nou fòs é kouraj pou nou kontinyé vansé. Biten-la pa fasil, mé èvè-w, nou asiré rivé, nou asiré rivé. An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Jénèz 3, vèsé 4 ka di nou: Alòs, sèpan-la di fanm-la, zòt pé ké pon mò. A ki tout sé mannyè-la kè mansonj-lasa touvé répété, é sa, pannan tout sé tan-la ki ja pasé la sa? Nou pé di dépi an syèk tan. Ében, on manifèstasyon ki fò a mansonj-lasa, adan sa kè onlo moun ka kwè si imòtalité a nanm-la, lèfèt kè nanm-la pa ka mò. Ében, lidé-lasa, konsèpsyon-lasa, sé ki souch a on pakèt rèlijyon é sa yo ka kriyé sé filozofi pasé-la. Adan Éjip ansyen-la, sa té ka motivé yo pou yo pratiké sa yo ka kriyé momifikasyon é achitèkti ki liyé a omaj kè yo té ka rann sé mò-la. Nou pé menm palé dè vénérasyon pou sé mò-la. Kon nou ka vwè sa adan sé piramid-la kè yo konstwi la. Ében, téyori-lasa, sé té yonn dé prensipal pilyé a filozofi grèk-la osi. Konsa, adan liv-la, The Republic of Plato, Socrate ka mandé Glaucon sa. Èskè zòt pa tini konsyans kè nanm a zòt ké viv tèlman é i pé ké janmen fin bat? É adan Phaedo a Platon, sé on liv, Socrate ka èsprimé adan menm sans-la, ka di kè nanm-la pa ka mò é kè i pa ka disparèt, é kè sé nanm an nou la ké viv vrèman, yo ké ègzisté vrèman adan lè sa yo ka rélé Hadès. Lè ou vwè an maké Hadès si Google, ka'y ban mwen, sé bondyé a sé mò-la, mèt a sé lanfè-la. Konprann? Ében, sé konsèpsyon filozofik-lasa ka modlé an gran pati a kilti oksidantal, é menm adan kristyanism-la kè yo ka kriyé post-apostolik. Mé lidé-lasa rivé lontan, mé lontan avan sa, déja adan jaden Lédèn-la, èvè Satan li menm. An kè a tantasyon-lasa ki fèt an Lédèn-la, Satan asiré Èv lè ou vwè kè i di, pon yonn adan zòt pé ké mò, Jénèz 3, vèsé 4. Épi afirmasyon solanèl-lasa, Satan té plasé pwòp pawòl a-y pasé pawòl a Bondyé, pli ho ki pawòl a Bondyé. An opozisyon épi nanm-la ki pa ka mò la, ka sé vèsé-la kè nou kay li la ka aprann nou, é kè ou pé sèvi èvè-y pou kontré manti-lasa, mansonj-lasa? Sé pasaj-la kè nou ké ni a li la, sé Psòm 115, vèsé 17, Jan 5, vèsé 28 é 29, Psòm 146, vèsé 4 la, Matyé 10, vèsé 28 la, 1 Korentyen 15, vèsé 51 la, jis a vèsé 58 la. Alò, Psòm 115, vèsé 17 ka di nou sa: Apa séla ki mò la ki ka voyé glwa monté pou Létènèl, é apa séla ki ka désann koté la kè ou pa ka tann ahak. Psòm 146, vèsé 4 ka di nou sa: Souf a yo ka pati, yo ka désann andidan latè-la. É menm jou-la, tou sa yo té tini lentansyon fè, sa fini. Matyé 10, vèsé 28 ka di nou sa: Fò pa ou pè séla ki ka tjouwé kò-la, mé ki pé pa tjouwé nanm-la, mé sé pito sila ki pé tjouwé nanm-la é kò-la adan jéhèn-la. Jan 5, vèsé 28 é 29 ka di nou sa: I fò pa kè sa souprann vou, paskè lè-la ka vini, la ou vwè tou séla ki adan sé kavo-la ké tann vwa a-y, é yo ké sòti. Séla ki té travay pou fè sa ki byen, ében, yo ké résisité pou viv. Yo ké résisité pou lavi-la. Mé séla ki té travay pou fè sa ki mal, yo ké résisité pou jijman-la. É 1 Korentyen 15, vèsé 51 a 58 ka di nou sa: Mi an ka di zòt on mistè. Nou tout, nou pé ké mò, mé nou tout, nou ké touvé nou chanjé. Adan on fraksyon sègonn, adan on bat zyé. An moman a dènyé twonpèt-la, twonpèt-la ké sonné, é sé mò-la ké résisité inaltérab, é nou, nou ké chanjé. Paskè i fo kè kò pouri-lasa abiyé dè inaltérabilité-lasa, é kè kò mòtèl-lasa abiyé dè limòtalité-la. Lè ou vwè kè kò pouri-lasa ké abiyé dè inaltérabilité-la, é kè kò mòtèl-la ké abiyé dè limòtalité-la, alòs pawòl-la ki té ékri la ké fèt, i ké akonpli: Lanmò-la touvé'y néyé adan viktwa-la. O lanmò, oti viktwa a'w? O lanmò, oti zépon a'w? Zépon a lanmò-la, sé péché-la, é pwisans a péché-la, sé lalwa. Mé gras pou Bondyé ki ban nou viktwa-la an Jézi Kris, an Sényè nou Jézi Kris. Konsa, frè an mwen kè mwen enmé, rété dwèt adan sa kè zòt ka di. Rété solid, ka travay dè pli bèl an pli bèl adan misyon-an pou Sényè-la. Paskè zòt sav kè travay-lasa kè zòt ka fè pou Sényè-la ké rapòté on biten. Téyori satanik-lasa, si nanm-la ki natirèlman pa ka mò, ében, sa ka pèsisté menm adan latè modèn-lasa. Sé liv-la, sé fim-la, sé émisyon-la ki ka pasé si sé télé-la, yo ka kontinyé yo tout a fè pasé lidé-la kè, lè ou vwè kè nou ké mò, nou ké pasé, kon yo ka di, jis adan on nòt éta dè konsyans. Sa vrèman domaj ki on érè konsa, ében, sa ka twouvé'y pwoklamé osi asi onlo chè krétyen, sétadi la ou vwè moun-la ka préché la, é menm syans-la ka twouvé'y mélé adan sa. Tini on fondasyon ki ka twouvé Ozétazini, o USA, é ki ka éséyé dè kréyé on téyoloji ki ka pèmèt nou dè kontakté sé mò-la ki, dapré yo, ka viv toujou é ka ègzisté antan kè PPM, ki vé di personne post-matérielle an fransé. An gwo, sé moun ki ka viv san kè yo tini on kò. Èvè on érè ki ka réponn konsa, sa pa dwèt èt siprann nou kè mansonj-lasa, ében, mansonj-lasa ké jwé on wòl kapital adan sé évènman ki ké a listwa a limanité, sé évènman ki ka bout la. É wi. É kijan mansonj-lasa ka twouvé manifèsté adan pwòp kilti an nou? Kijan i ka dévlopé, si ou préféré? Poukisa nou dwèt èt bazé nou si pawòl a Bondyé plito ki dè bazé nou si sa sans an nou ka di nou? An mannyè dè di jan an ka santi biten-la, an ka kwè sé jan-lasa kè i bon. Bon, enben, nou fini wi pou jòdla. Lèson-la fini. I fini si papyé-la, mé ayen pa fin, tout biten ka kontinyé, konba-la ka kontinyé. Annou priyé Papa, annou rèmèsyé pou sa i aprann nou jòdi-la. Papa, mèsi, an jou mawdi-lasa, ou di nou, èvè pawòl a'w, sa ou té tini a di nou. Asiré pa pétèt vou ou pé janmé kouyonné nou, mé lènmi-la, vwa kè nou pé tann moun ki ka ban nou konsèy, défwa sé pou kouyonné nou. Alòs, mèsi dè pèmèt nou rèsté maré anlè pawòl a'w. Mèsi pou sa ou aprann nou jòdi-la. Mèsi paskè ou ka fè nou gras an bon maten-lasa, dè kléré nou si sa ki té pé fè nou tonbé an nwèsè. Dè tout kè an mwen, an ka di'w mèsi. Kè pandan tout lajouné-la, nou kontinyé palé èvè'w pa Lèspri a'w. Kè nou kominiké, kè nou louwé'w, kè nou chanté'w, kè nou adoré'w. Mèsi anpil, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.